Ya está, ya. Ya está, ya está, ya. Prendiendo, ya. Ya está prendiendo, ya. Ya, ya está prendiendo, ya. Está humeando ya. Ya está ardiendo. Ya está ardiendo ya, ya está ardiendo ya. Ya está, ya está saliendo humo. Está saliendo humo. Está bien, ya. Está saliendo humo. Vamos, falta un poquito, falta un poquito, vamos.